Comèn de cotoma, comèn d'abituda, chèi en crija avoué o arpitan. Voué matin d'èi mèmo jou idèi que foudri achié tsère chèn que féjo po o arpitan. Que chèrve-te? E Chavièjan recontro pa mèi, e lo ch'interèchon pa mèi a lo ouenvoa ancestrala. Adèi continua chèla a t'emplèié ouenvoa da mavoa intimitèi. Devró continua de partajé chou o mio blog, chi pru que chouin voui pa dére tot en public. Ma ou'idèi que poui oficièlamin étre actif po arpitan régulièramin me plé. Comèn fé Narcisse Praz, chou o ouivro di mine. E nioue chon bou en da tote nire, ma chou chon e un pou a drite, l'an de miroitemin oranze dzano, a goche da Den Blantse avoué. A propos de description de paijadzo, d'èi lèyé un extrait de Tchekhov, chou o diomo. E description de fa novèla que l'a non Steppe, l'é mecla de personnification e de réflexion philosophique. Me plé comèn chouéin de choué de voué matin. Fé do bin d'étre foura matin, entremié 5 oure e dimié e 6 oure. L'é un moman de solituda parfé. O mi de jouin denche fé dza bio dzo, ma l'a uncó pou de potin, e-j-ijèi chon d'ento tsachié e ouimachon. Chimbliri a propos que curti do vejin l'a bin de succès. Demenze pacha d'èi planta e mio diri planton de tomate. Ié d'èi finalamin planta e planton de tsou, que vajion pa mèi tan bien. Adèi i crechion pa mèi. D'èi achebin planta de poenta po fére de popcorn, d'èi uncó caque gran. L'é fran po rire, chi pru que bale pa gran tsouja comèn curteladzo. E poué chèi pa tan fo po fére de popcorn. Adèi pa tan jou abituda de fére. D'èi achebin planta de dzote. Idon achebin de reiste de ou'an pacha. D'èi uncó de diri plan de tomate. Bon. Me fo m'inmoda po e je planta. Chèi via. A revère.